धुआँ। पहले कलर का लोग तो नहीं है। कौन है? कौन है वहाँ? कौन है? तुम जंगल में क्या कर रहे हैं? रास्ता भूल गया। रास्ता भूल गया? कैसे रास्ता भूल गया? चल, आओ हम। तुम बैठो यहाँ। पानी पिएगा क्या? Thank you. हाँ, होगा। क्या खाओ? नहीं खाएगा। तो भूख नहीं लग रहा क्या? नहीं, भूख नहीं है। ऐसा ना? आप खा लो। हम तो अभी भी खा लेना। आप अकेला जंगल में कैसा फँस गया? ये दोस्त हम लोग घूमने जा रहा था। कहीं कोई हिरनी? अरे यार, कोई हिर जाती तो कितनी चैन की आराम मिलता। अरे, हिरनी के बता। साला कमबख्त कोई मिलता ही नहीं। अरे, देख ले यार, कहीं आ रहा हो। ए बूढ़ा, कहाँ जा रहे हैं आप? मार्केट जा रहे हैं। मार्केट? होगा, तुम लोग बैठते रहो, हम थोड़ा सा वीडियो शूट करके आएंगे तो जंगल का, देखो। केविन, मेरा बैग देते थोड़ा सा। मैं तुम लोग के लिए फल और फूल लेके आती हूँ। तुम्हें यहाँ पर, जल्दी आना, फल मिलेंगे क्या? इंतजार करते हैं। अरे, फल क्यों नहीं मिलेगा जंगल में? फल और फूल को। जोना, जल्दी आना। हाँ, होगा, होगा, होगा। जोना, जल्दी आना, हमेशा आ जाना। हाँ, होगा। शाम होने से पहले हमेशा पहुँचना है। मुझे मालूम है। जिंदगी यार, पहली बार बहुत सुकून मिल रहा है। अरे, अरे, देखो, आ गया तो हिरनी। कहाँ है? उधर। अरे यार। ए, क्या मस्त जवानी है यार। सुंदर। हाँ यार, छेड़ना पड़ेगा। आज तो बहुत ही मस्ती होगी। क्या है वो? अरे देखा। पतली कमर, चिकना बदन, तिरछी नजर रे। प्लीज यार। बस, अरे यार, प्लीज यार। तेरी हटाओ मेरे से। प्लीज। तुम लोग का मेरे पापा को बताएगा हम। वो नहीं छोड़ेगा तुम लोग को। कौन है तुम्हारा पापा? क्या है? प्लीज। कहाँ गया? कहाँ गया? हम देखने से नहीं छोड़ना था ये लोग को। वैसे आप ये जंगल में क्या कर रहे हैं? ओ, आपके जैसा हम भी जंगल में फँस गया ना। दोस्त हम लोग थोड़ा हंटिंग के लिए निकल रहा था तो ना, तो ऐसे वो लोग आगे चला गया, हम बीच में रास्ता भटक गया। तो हम भी सोच रहा था कहाँ कहाँ जाएगा बोल के ना सोच के, तो हम यहाँ आए तो थोड़ा बारिश दे रहा था तो ना, तो यहाँ में बैठ के हम थोड़ा आग जला रहे हैं। लकीली हम आपके धुआँ को पहचान के यहाँ आए हैं, नहीं तो हमको मालूम ही नहीं होना था कि आप यहाँ में हैं। ऐसा ना, तो आपके लिए हम लकी होगा। अभी थोड़ा बारिश रुक गया ना, तो हम लोग निकलेगा क्या ना? निकलेगा। होगा, जितना जल्दी पहुँचता है उतना ठीक होगा तो ना। किस तरफ से जाएगा? वही हम सोच रहे हैं ना, कौन सा रास्ता से जाएगा। अभी हम आप निकलता हूँ, होगा? अब जाइए। आप जंगल में कितना बार जा चुके हैं? हम ना, हम कभी जंगल गया ही नहीं है। और आज? आज वो आज दोस्त लोग जबरदस्ती कर रहे थे ना, जंगल निकलेगा बोल के ना, इसलिए निकल गया। नहीं निकलने से ठीक था। हाँ? क्या मजा लगता है आपको? जंगल में? ओ, जंगल में दोस्तों को क्या मजा लगता होगा ना, हमको तो इंटरेस्ट नहीं है जंगल का। ओफो, इतनी देर हो गई। इस जोना को क्या हुआ? ये पेड़ इतना भयंकर है। ऐसा ब्रांच देखो ना, इतना बड़ा है। यहाँ से भी देखो। हाँ, इतना सुंदर है और क्या? नहीं, कुछ भी सुंदर नहीं। क्या सुंदर नहीं है क्या ये? डरावना है। इतना सुंदर, डरावना नहीं है, कहाँ, सुंदर है बहुत। अभी तक जोना नहीं आया, कहाँ गया होगा? फोन करके देख अंजू। हाँ यार, ये लड़की कहाँ चला गया? फोन करके देखो। ठंडा भी लग रहा है हमको तो। हमको भी, मच्छर भी इतना काट रहे। हमको तो नींद लग रहा है। ये लड़के हमेशा लेट करते रहते हैं। अरे यार, फोन भी not reachable आ रहा है, अभी क्या करेगा? अभी निकलने का रास्ता भी तो दिखाई नहीं दे रहे। वही हम सोच रहे हैं ना, कौन सा रास्ता से निकलेगा वो ना, कौन सा तरफ से निकलने से ठीक है। क्या आपको थोड़ा भी याद नहीं है कि आप कहाँ से आया था? याद नहीं है ना। आपका नाम क्या है? वो मेरा नाम मैक्स। मैक्स। वो आपका? जोना। वो बहुत अच्छा नाम है। जोना, जोना, कहाँ है तुम? हम लोग का आवाज सुनाई दे रहा है? जोना। जोना, जोना, कहाँ गए ना? जोना। आपका भी पसीना पसीना हो गया तो? बहुत थक गया ना। पानी है क्या? पानी हो गया क्या? ओ, पानी खत्म हो गया? लेने जाएगा क्या? नहीं, हो जाएगा। हो जाएगा। प्यास लग रहा है तो हम जाएगा लेने। नहीं, हो जाएगा। हो जाएगा। वो हम थोड़ा वहाँ चलते हैं। जाएगा। दूर मत जाओ, हाँ। हाँ, होगा। जोना, तुम कहाँ में है? जोना, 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 कहाँ हो तुम? जोना, आप लोग का आवाज सुनाई दे रहा है। क्या हुआ? नीचे जोंक। क्या? इतना छोटा सा जोंक के लिए? जोंक से बहुत डर लगता है। हम बहुत डर गए थे। मैक्स, हाँ? क्या तुझे डर है? तो नहीं। ये नाराज है क्या हमसे? तो ऐसा ट्री तो रास्ते के सामने में होता है। अभी रास्ता तो इतना दूर नहीं होना चाहिए क्या? पता नहीं। इतना दूर तो नहीं होना चाहिए हिसाब से। और जब हम बस रहा था, ऐसे ही ट्री ट्री था। वैसा है ना? हाँ। क्या आप लोग थोड़ा दूर आया था क्या? हाँ, थोड़ा दूर आया था। तो इतना भी तो दूर नहीं होना चाहिए। खींच के ले चलो। वाह, इतना भारी है क्या? कहाँ? क्या भारी है तो? देखने में वो इतना पतला है। अरे, देखो तो, टाउन दिखाई दे रहा है। टाउन? हाँ, देखो ना। कहाँ? ओह, टाउन दिखाई दे रहा है। टाउन दिखाई दे रहा है। टाउन दिखाई दे रहा है। वाह, इतना खुशी हो रहा है आपको? हाँ, क्यों? आप खुश नहीं है? नहीं तो। क्यों? नहीं, आप बिछड़ जाएगा ना रास्ता मिलने से, इसलिए। ऐसा तो बात नहीं है। क्या ऐसा बात नहीं है? आप नहीं बिछड़ेगा क्या? नहीं। तो अभी कहाँ से निकलेगा? यहाँ से ना, वहाँ में ये नाला से निकलेगा क्या? ये डाउन निकलेगा ना, नाला है तो ना, नाला नाला से निकलेगा, होगा? हाँ। ना। इतना मजा है, टाउन दिखाई दे रहा है, टाउन दिखाई। Neka ami nuri ho enju aya hene, mundo kone dasune aya jija pala. Neka ami nuri ho luju aya lula, mundo kone dasune katu chancha pala. Neka ami nuri ho enju aya hene, mundo kone dasune aya jija pala. Neka ami nuri ho. Nunca me odi boko ho apuka palio, mundo aju amiomi hempa hempa sedo. Nunca ya sire koho ahika palio, mundo henju hemiomi hempa hempa sedo. Neka ami nuri ho enju aya hene, mundo kone dasune aya jija pala. Neka ami nuri ho luju aya lula, mundo kone dasune katu chancha pala. Neka ami nuri ho. Mundo ngiika soteko, rongi kapa dokoda, arua de nala en todo no. Mundo ngiika sokoho, rongi aka dokoda, gonge luri nala en todo no. Neka ami nuri ho enju aya hene, mundo kone dasune aya jija pala. Neka ami nuri ho luju aya lula, mundo kone dasune katu chancha pala. Neka ami nuri ho. Tapayu ronge, aha henu mingo, luko tayi ne la henkan sedora. Neta payu ronge, ami kanu mingo, kakin tayi ne la henkan sedora. Luko tayi ne la henkan sedora. Kakin tayi ne la henkan sedora. Luko tayi ne la henkan sedora. हाँ, हेलो। ऐसे ही आपको ही याद कर रहा था। हाँ, मैं ठीक हूँ। और आप? हाँ, क्यों नहीं, पर कहाँ मिलेगा? हाँ, कितना बजे? हाँ, होगा, हम आ जाएगा। होगा, बाय। जनाब से, कैसे? हम ठीक है। इतना परेशान हो गया था तेरे लिए ना। और तुम कैसा है? ठीक है, आप सुनाइए। कहाँ गायब हो गया था, हाँ? परसों कहाँ चला गया था? परसों? हाँ। यार, हम परसों ना, हम वीडियो शूट के लिए निकल रहा था तो ना। हाँ। उसके बाद यार, अचानक वो रास्ता में ना तीन लड़का आया, हमको ऐसे छेड़ने लगा, हम सब गुस्सा लगा ना। जबरदस्ती हम वहाँ से भाग के हमने, मतलब, भागा था ना जंगल में। उसके बाद यार, रास्ता भटक गया ना। हाँ। क्या करेगा, समझ में नहीं आया कि तुम लोग को भी हम कांटेक्ट करने के लिए ट्राई किया था ना। हाँ। हम लोग भी तो तुमको इतना ट्राई किया था ना। हाँ। ढूंढा भी था तुमको। ढूंढा भी था। हाँ। और उसके बाद हम ना वो जंगल से ऐसे निकल के, वैसे ऐसे हम जहाँ तक हम निकल रहा था ना। उसके बाद ऐसे में ऐसे हम धुआँ दिखाई दिए ना। उसके बाद हम देखे तो वहाँ पे एक लड़का बैठा हुआ था। एक्चुअली वो भी रास्ता भटक के वो भी ऐसे बैठा था ना। उसके साथ में हम दोनों निकल के, निकल गया था जंगल से। शॉकिंग हुआ था। तुम लोग को भी हम बहुत मिस किया था ना, हम भी कांटेक्ट करेगा करके सोच रहा था। तो हाँ। रेडी होके कहीं जा रहे क्या? हम जो? हाँ, हम नेक्स्ट को मिलने जाएगा। नेक्स्ट? कौन है नेक्स्ट? वही उस दिन जो जंगल में हम लोग साथ में आया था वो। ओ। उसको मिलना जरूरी है क्या? बात भी तो कर सकते हैं फोन में। हाँ, मैं ऐसे ही, वो उनको मिलेगा बोल रहा था मैं, इसलिए। एक दिन में इतना अच्छा दोस्त बन गया। हाँ, क्या तुम लोग भी तो बनाते हैं ना, तुम लोग को भी। दोस्त है तो हम लोग को मिलाओ, ये हम लोग का दोस्त है बोल के। श्योर मिलाएगा। नहीं, नहीं, आज मिला। आज, आज नहीं मिलाएगा। मजाक कर रहे। होगा, समय हो रहा, हम निकलेगा। चलो, हम लोग भी जाएंगे। लेकिन देखना है तो दूर से देखो, सामने मत। नहीं तो हाँ, होगा। देखेगा तो शायद ना, क्या सोचेगा वो ना। हाँ, चिंता मत करो। चलो। हाँ, लेकिन कभी तो हम लोग अच्छे से भी मिला ओ। हाँ, होगा, कभी तो मिलेगा। चलिए। Aya, masa kami usio, o tarang po duk lino, ngoni mata tok lino. Imi bari nutra, dai lonya lonya bari lao. Alo ayo hende kuma o sala ni. Nungun ka takuya, ingui ni melalula. Katali, katali. No kahado dopa. So mula du korani mi hulu ki masa ka o dun tani si terpalea ya dula tala kana ta kana mala so mi ta chan tan chan to. Alo ayo hende ko o tala ni ani. Adio. Atali. Santi anyam karlat ka. Niika santi anyam pupiru il dake. Lutina ni ni. Lutinanchi. Niika anu ovim kakato. Insi ya ni, niika niimi ka anu ya aya chanchanaro ka hempe pada duke. Milo sal dake. Hen chanchanaro insi ya dake. No ami abang boila no abang ya si kampa dela tala duchine. Alo ayo hende kuma o ya mi tala di. No lutina ya. Lutinanchi, lutinanchi. No numi u. Ato anu no kagla mai na. No abang ya si kampa no osa la big dar no alo ai hena map duchi na. No mi ui pun kore yake. No mi ui pun kore yake. No mi mi no ko pun kora, ni ma ro pun ke. Ui ato ato pun kora. No solo o sare sa te pate la no selina no hura no khil ta pakri do a. Gana neng cha monami no khempa khencha tola no dune. No mi ka ude o ya dujo duyo du la no. No mi ka ude du la no hins du a. No pa hanya no ke a. Ari simi a. No hanya maya tola. No pa ano hanya no ke. Akalo niimi ko de dujo de ko pema ke. Ngak bilu posi posi la yo asake. Mi or no lo aya ma yo. Ui ka kama yo. Kita pa yo do. No ngai mi mi lo mi wa. Che he mo tai le pa na ka pa na lu. No kata ye ye pinda ma. No ampa kilo do pin. Kel hem pala la. Miolo mi taje kuma jalo pa. Henka ko ato mi taje kena cho. No, ngiimi golula di lutokula o ngo ka luniin tampa taje kino ko. Ngo taje kuma ke. फिर वहाँ मिलके हम लोग भी साथ में जाएगा ना? तुम कभी दिन देखना ना। नहीं नहीं नहीं, कभी दिन नहीं देखेगा, आज ही देखेगा हम लोग। आज वो तो देखने से तो उसको खराब लगेगा ना। नहीं नहीं नहीं, हम लोग आज आ गए तो देखेगा ही। नहीं नहीं नहीं, चलो चलो चलो। नहीं, चलो। मत आओ, ये वैसे जो ना, प्लीज हम लोग को दिखाओ ना, जो ना। Munu aji apumala, madu mano henela, ho aji asaha puho, ini agi ho. Solo bolyo lo mingo, ho no mi lo mahende ma, ho ni mi kapa bu hoke, aha he mudo. Emako ne pakodangoha apo mito henkuma. Madoya se molo ne jalo, konchi kamo ano do jalo, aroro imi numi robo pe. Dinak dina dintana alo ayo mingo ne pakodangoha. Ato en pasukuma. Aliara manu nejara, nipia koto ni nejara, ali lingimi, nimilim ope. Selo bulyo alo mingo, holo nelo mahendama. Honi mi kapa mi kapa mi. Aha he mudo. Ema koto. Ema koto. Me yo mondo. Me yo mondo. Gente la mapa. Yo mola. Munu aji apumala. Madu mano henela. Ho aji asaha ho. Ini agi ho. आई, चाकू। क्या? यहाँ। ओ, चाकू? चाकू है तो ना। हाँ। ये कौन रखा हुआ है? कौन रखा हुआ है इधर? ठीक है तो। हम दोनों का प्यार के लिए एक निशानी बनाएगा, होगा? क्या बनाएगा आपके लिए? एक तो दिल। दिल बनाएगा? हाँ। अब देखेगा आपको प्यार सच्चा होता है कि नहीं। अगर सच्चा होता है तो, अगर झूठा होगा तो खराब हो सकता है। तो कहाँ खराब होगा? हम तो सच्चे दिल से प्यार करते हैं ना आपको। हाँ, वही तो ठीक है। देखते जाओ ना। संभाल के, हाँ। आप हमको बहुत प्यार करते हैं क्या? हाँ? इसलिए तो बहुत अच्छे आ रहे हैं ना। बहुत अच्छे से बनाए तो ना? हाँ। हम आपको तो बहुत प्यार करता होगा, इसलिए इतना अच्छे से बनाया ना। इसने क्या? आपको यकीन हो गया? यकीन हो गया। पहले यकीन नहीं था क्या? इतना भी नहीं था। इतना भी नहीं था ना? क्या आके नहीं देखेगा? सच में बहुत सुंदर से बने हैं। Aisa na. Kana chote mo pa. Sir, kung mataka. Oh, Nutsi daniya dosto ah. Ma, akan sa ko na mo ito ito. No, ingi impate. Yes, PWD office wa kele. EE sab ko ni kam ko bitii. Oni mi o kam pi kato kora no, makado pa mutakao. Ena akan si o munu ne min pa yiro no minii kii si. Bilo no ngo kalo nung tampa o, gana ne cha munami o, heli hempa henja bune o, lunung tatu kora ngo o, siilo makanan pa ido satu do. Akan bilo ke inkunii si mi mukmar jalo pa siisi. Ai ni si mi hensa ni. Na tapa na hema bas ni la. Ngo ta inkunii si mi hempa yuko ana heso do ko ke ne na moto kunula. Ano siilo ena, aya hen kata ko, aya mo kata ko la hendo koda o. Ngo, siisi o, neka dai dai yung kala kula la o, ano hen pio, hen pio siila o. Makalu kata ila lo niimi tata la la o, aha si ano hen mo, hen mo mos do. Ngo niika ala o la te ko ya no bare te ni kujama o. Ano Obi mi takado pa mutakao. Kolo yo ngiinyi kanii ma o Obi mi adi ngiinyi o takari takato. Siisi ada isi o nya ko ni o alto lukta. No ena o sista kora nya si am siinii la yo la ngo ho baka takanan pa yiro. Ano ato ano mi tau ma pa o huka mi ano hube ya mi ano tau pa o. Ko ko la konda o takabo siilo. Aya te. Ali. Yusa. Obi ma bo. O dumi jo. Obi mi o ke tope. Mai pa la ke mo ne tana a. Mo pon ka to so a. Okay. Hello. Ate, aya ha? Haan hoga. Just to chal. Hala. Okay. Are are, adu a. Adu. Are, mo pata ka mula as dua. Bi ngo isi mi ko tu kan iche takaya to dona. Bi ngo guarantor pa iche duya ko pa la ka. Guarantor duya ko pa la? Ate o ngo niimi o kola le lori nyo nyo guarantor dubi tal doku. No pa nyala kuma pa o ngo mi mi ka nyan pikune si bilo ngo nya mi tal do. Ngo siika time ngo ni ngo guarantor dubi lakin kuma kea. इस बार के लिए बैठ दो। No, Obi siika ba si ngo mi iche duya be ko ke ncho. Na ka ngo kanan chenjima, aye pinjima. Mi no dubi la ko na kapa jima. O niimi di na si ya ngo na ko aso no. Siika ba si iche duya tope. Ena no siita siiran pa lua je no tape tape luda si o. O pa nyanya i bo no sung sang dak dak dala o nyi nya no pa mul mul no apan ka mul mul do. Ngo ko date ngo posa la da mi ko da dui ko pa iche to hema. O nii nii mulnan pa la. Obi si ngo PWD department so okra te pa ito do. Arka tin do pa ito do. Nii ma kanan pa la ke. O nii ne la ke no posa tu ko si? Obi 4 lakh pa la ke no. 4 lakh? Ate, ngo ke 4 lakh tu ko mi kore ngo dula kin ma ke a. No 50,000, 1 lakh mi no bila ko ma kora, 4 lakh mi no bil ko pa la, kab bas no lo ata lo ngo dula kin. अरे आते, जब काम करेगा और क्या, आपसे मदद मांग रहा है तो बैठ दो इस बार के लिए। उसका काम अच्छा होगा तो अच्छा ही होगा ना, ठीक ही होगा बाद में। Obi bilo ke ngiikii ni mo ano binanii so sto ku je pa no ding mi pa te po po ni ni de ku je pa ngiikii bilu posi posi la ke ji sunii. O siika ba si posi kur ma siike ngo hele na ba ko bilo ke mo hele na ba ko bila ra ku ni ngo bi siike. हाँ, ऐसा होने से तो ठीक है ना। इतना रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो बैठ दो इस बार। उसके लिए ना सही, मेरे लिए बैठ दो। Ma, ning ko ngiimi apan kalo no ko ke. Ngo siika mo jona lujo pa mo dubi ni a. No ku jo da aya pa nyala ka a. Ko la chika na sung sang dake dake ma ke a. Ka dake ko ni ana man te ba gas da ba ki no ke a. Siika ba so bi ha ha ku ji ku ma ke mo bi so mi clear da ni para kapa ni ma nyi chi ku ke. Ma, ne hu ko kala ro ko ste. Yi si ngiika po ta sen ko ku nya. O akta sen ko ka? Akta sen ni la la ko ste ni. Mo bi o guarantor mo mi la sen dosto no, no duda bi ko koda faida ke so cha. Ala. Ko koda ko na la ro musa. Okay. Yo ate mi sami to a. Okay. Gado tu kiman ho? 1.5 फुट। 1.5 foot. Aur chora tu? 8 इंची। 8 inchi. Oh, lo bhal ke koro. Ha. Lo bhal ke sapa koro na. Tuma action tu ko. Ate, posa iche bito ya. Posa la. Nii pa? Lagi siido jo. Posa ku yo lagi siilo jo la ni lula. Ko ka kam pa lo de la lo ma lo. Kolo da posa bi da to clear chiro. Posa mi iche helu bilo mo ma lo. Pur me a pur se ba. Posa ku lagi ya. Siin kala posa ban ta jima taki a. होने से दे दो, चाहिए हो के मांग रहे ना। तेरा पास है क्या? तेरा पास है ना, तुम दे दो। नहीं लगी तो। जरे रुक लो। जरे। वो दोनों बेहतर अभी। Na si posa beri kula la, no hemo mul dami no ka a. Mo di ma na biro ke. Ngiimi iche bik mata kula la kula ayare kendo ke. Ano posa mi iche helu mul dala tega. Sumi aku gitu ah. No, babi main cha, nega, pas sabine, nega. Sabine? Kamu tu. आपसे मिलने के लिए बहुत अच्छा लगता है। ऐसा, हमको भी तो बहुत अच्छा लगता है आपसे मिलना। इतना बार भी आपसे मिलना काफी नहीं। ऐसा, आपको भी ऐसा होता है? हाँ। हमको भी तो ऐसा होता है। बार बार आपसे ही मिलना। आपको ऐसा लगता है? ऐसा क्यों होता है? क्या हुआ? दर्द हो रहा है। दर्द हो रहा है? कहाँ? हाँ? मैक्स? सीने, कहाँ? सीने में। यहाँ में? हाँ। मैक्स। ऊपर थोड़ा सा, थोड़ा सा। बहुत जोर से दर्द हो रहा है। थोड़ा सा ऊपर। क्या हुआ मैक्स? बहुत दर्द हो रहा था। अभी? अभी थोड़ा सा ठीक हो रहा है। ऐसा कैसा हो गया? वही तो हम सोच रहे हैं। कल भी एक बार हुआ है ना, अभी दो बार हो रहा है। कैसा ऐसा हुआ है ना? हाँ? अभी दर्द हो रहा है? हाँ, अभी थोड़ा थोड़ा, हल्का हल्का। अपना एक बार चेकअप कर लो ना। हाँ, होगा। हम कल में जाके चेकअप कर लेगा। कल श्योर कर लो, हाँ। हाँ, कर लेगा। क्या आया? इतना सीरियस? बहुत डरा दिया। अभी कुछ हो जाने से तो तुम क्या करना था? ऐसा मत बोलो, आपको कुछ भी नहीं होगा। आदमी का क्या भरोसा ना, कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो ना, अभी हम मर जाने से तो तुम क्या करना था? तो हम आपको बिना जी नहीं पाऊंगी ना, तो हम भी मर जाना था। अगर मुझे कुछ हो जाने से भी तुमको मेरा लिए जीना पड़ेगा, हाँ? आपको बिना कैसे जिएगा हम? अगर हमको कुछ हो जाने से तो क्या आप मेरा बिना जी सकेंगे? नहीं, कभी नहीं। तुम्हारा बिना मैं एक पल भी जी नहीं पाऊंगा। तो आपने कैसे सोच लिया कि हम आपको बिना जी सकेंगे? कि आप मुझसे इतना प्यार करते हैं। हेलो, क्या? कहाँ पे? Ate, Moses lara sinama ke. Nung Moses lara siikiinii ka. Ngoni ni pa siikiinii si, Moses kini ni makini. Ngiisu ko da Jana nyi Beta nyi mi khiima lumnen ki no, ate. Khiima palu kii ni yo ka. Ngo dula mo ni lukii ngi make, amani ngo Beta nyi. Ngo nyima koda niru. Aro kapa dalyi diike. No ichi kaya kaya siitii biitii ka, ate a. Ni baru ko tak ne chingo. Ngo kaya kaya dalyi ke. Ani umi. Ate, no ngiika granta dulu ni posami. No Jana nyi mi Beta nyi mi luado pa, ate yo ka, no pagi nyento kuya tiika, ate a. Dungi ok chikam pa no ate pagi nyenma pa mune yo ka, ate a. Ngo ato pagi ato yesin ma pango. Obi, ngo ni pango amini. Engani ngo lo akinta ni. Ni ko le kapma ke, no aka ko tuya, ngo garden mi te so. Max, nini na mo biinene. Jana gari ke lagi niinii. Uka gari. Uka gari tare kare ko. Kini ne para bala koda. Jana, ngo sii koda, ni ano ba ukla, hen men ukla guri bala nimi mala ni khiima palu diike. No ai ale pa hela. Beta mi ka no asu su ko hen te siika. Ngo sii silo ta no lo sii lego tema ke a. Ngo tare Beta ni ni chitri musin dare silena no silena ma. Ngo Beta lo hela mukla dadi lagi ro joka ko pa. Tunando la ayo ko es no. Oye, lo nita mi chiko pin pun kaselo kut kalun ko. Ni simani na ni amani simi ani siike. Hel situ ya. No luka. Beta ka dadi lagi ude mi mi no dukii no ke. No siimi, no Beta mi. Mi ko aro kapa kagi kagi la dakii nii mi ka. Siina. No apa kagi to tiika a. Ate, bosi si gari latii neke, hospital inko dano aya gens doke. Jero ne ate ka gari lalu buk dum terung terung kapalak dum ke. Arda Beta ke apur pur sing mino. Nani okla expenditure mena ni dumake. Lo de do computer la Beta no expenditure mena na ke, ja, Jana. Obi, no haro do le do ha. I da aro ke medical isa. Ate. Abo si. Hello, hello, kuke. No, nuka Beta mi ichi dundu. Kasana la asi. Ano ya no kukia. Niika asi. Obi, Obi, niina mi, Obi. Obi. Ate ni anu sa ni ka. Anu sa ni na la dutu buke mo. Niina mi, Obi. Niina sa ni na dutu buke mo. Ate continua, ni me to ya no. Ni sa mas me to ka ni. Ai de. Babi dustua. Ani manya mo so konchi ne akmara. Niika poisa laya bo siimi pagi mi to la bo. No dodin nii mi no da kan hala luaken yo ka. Pagi ichi hento ka. Amani hena yo, ni yo da mi luakan da, pagi mi yen sta ke. E do ti me yaka ke do na. Niimi ichi ya paka ke to. To mo mi hena yo mo yen to ke. Se do di ke do tai. Me ichi yen na la bito ka. Ani hena yo. Sio boricho, alek la niimi luka luka buru pagrabu, no sobo duku, hemi kango takari kula. Ako si, no ngiimi lun abdi lun palu si boliku. Aje pa jengo akar kan mala mio, no ama bia pia lun hela lun ducho. Tuku yani aka henjilana. Ono bistok de bistok de kela lukano do, sitan lu ar iu aruni, sitan hade aka mana lurino asitaroku. Si puada ne kami ngiinyi tuko lusula ha mi kasala dindu. Sero tare ngiinyi apa tuma pa ina ne ki. Mo adi ana henga sero mambo pagi si. Tuko ni ani apa ka ta pa ito jido. Ono nii ne kami niika pagi mi nyenchi, pagi kagas nii ni luko yo mane. Ngo pagi dro ne. O siika 25 so bima bikuma koda ngo hutu ne pa ne ni mina pagi ne hutu pagi na to do ne. Hoi, mi apa ma mo kur ke hen nan sii jalo. Ako bos jalo. Hem ngo apa kuma pa muro ko pali diikya. Ngo siika 25 tarik pa niimi security lo dami ngo kakino pa jit masuke. Siika 25 tarik pa ronko ngo bil si paito ke, paito ke. O ngo bil pai dako niimi bito ke, bichiku ke, o no ho le kaya kasii tiika. No, wasi bito ko ke la alwa khijo khijo khii kunde te abje khii bilyi ko. Ngo imi ne khii kanin take doke. Siika 25 tarik so bikuma koda ngo security mi he apa ma pamil kur ke a. Nindiro bagyo. Ena, ngo niimi luka luka, no ngiika lunii mi ludo ko patre hema, ngo niimi ichi pagi mi cho yento kutkana. Aya, no hem bulu dakii mi pagi do la, pagi do la. Ngo ni koda bojo luto ni kula. Mo tu ko ni makela. Bilta la barangela. Ono mo solo iwo iwo mo ko mo ni pura lulu le chura. Ena, no poisa kui ko tapio tapio kulalo, sisi yen tai ko no hala lele hila. Henga koda no doding nii mi te cha au kensto, sisi obinter yikumata. Ena, nyima koda mo ni ajo ka tip ke no, nyima ke luto. Koda ude mi sisi machiko ula luate, sisi doding nii no duchiku, no ichi gabu pala ichi mi katuka. Mo ato pai ke dola chino ke. No ham kan luma jo anan ke. Ude si mi no ke le to. Niika mun tala bula ke ma ngo. No estaba mi taba to pagi ronyo ne prulia yo a. Si, du pala ari. Ate, poisa chikun duyato. Ne rupa. No ko poisa chito ke. Poisa do. Poisa mo lo das na to. Duyato. No ma gelo. So duyato. Duyato. Ne mala gelo la gelo. Ne mala gelo la gelo. Ne man pa gelo. Tama se ne ke. Ele ke bukuri si kulo mo ni mo ducho se ne ko. Omo, ile mo bedo. Niipa taka taka ni mo na adu koda. Ma, so bedo ne. Mo si ate o ko che poisa bidu pa ne, ko mo te mo che tapa ke tupa. Mo ude mi se jima ke ne so bedo ne la, bank ko poisa pro la niika pa. Ma, ma di tu ko kapal atra je jima pa ro dok. No simpa biyane kutka. Ma niipa mo ne simpa mo la la ba si mo ma ne ko di la ba di la take pa si pa la si. Siisi bodi niika ba dam te ma ke ba, mo ka bila ni ko mo dila ko. Hiila la ko kula ne mo ne ko de ja bol bela te ko ke. Na ya no siisi ba mo sa mo ye ka ya ni to ko ke. Ba mo mo ko si bira ko la ke ne se. Siisi da mo ate pumpro bika patu ku. Nunka abra siisi bara te kuma. Si pro bika kuma. Ako da ni no poisa kapa kama tola, poisa kasii ko pagi ni. Pagi yo a. Aka, pagi belin to. Nana. Kakato. Aido. Opo si hoka gari mi na no harbi dunyo. Huk na pa do, hengkato. No. So lang alalong pa jije pa lokope. Huk. Muchur no, niika ali la dan kala aro kapa kala ni ba non pa jurut na. Hongin ko te ko yan teni mane, o no no te ko la la ru ko da. Amka pagi ni ngel to ko ni ngor na gare. O no pagi ya ni ko maram pagari ampur gabut no. Niipa ngo nyenchi. Ang, mo ke ude mi si makiso, ngiinyi ude mi asi makinon. Te honi mi Obin amka ka hiimi an gongi tajib ka a. Mo ko ya daron jima mi takasa na ni, mo hu takata niimi. Obin dut koda, Obin takatola, Obin nyama no hu tata te ngiimi. Ke, hokoda no hole heno mendo kulinsa ka. Ngo impa take, ke ngun oyo hokoda hakagu pe. Tala. Ke, hada sa kudu gato no. Opo si ari ka poisa mi ko takado kiline. Poisa mi no nu miila ho karang karang sukso kata ta kene de, ngo tapa tapa nama ya ya. Luku lude bito kut kau. Siilo pa no ale ka yo, poisa mi ale ka la done kuno. He baka ngo ai kilina. Iche mi kome baka do kwa. Ma, ini sister mo henya pa pimarang ka atu ko. Tu ko ni. Mando henya mara mara la ne alo ya niika henya do ku ne. Pa aja bisa kake ko bole be do hala lo nama kapa tula. Na su te para ko la ni do do ko ne. Ne da bi pa na no ya la tu ne. No ngiimi yo golas ko yola su ko. Sister ngiika kala tu ko ne niima sarang ka. Ngo nu yo amachina. O, aka ata miila niimi dada oya maya la, oya maya pala man, pagi mi no amu miila mupa giila dema ta. Dinta pika sala du koda pika sa kindo a. Numa la sayung sayung dudo no. Ai no pulu de bito. Ngo simi ema tanama la. Ngo nii lusto lusto ya. Ngo impa take, ngo inchi ke. Niika kaya to peta si khape khasi ludo. Na sabun sabun hum na pagi mi. Hunda sala dema ka. Siilo ne tandai ne tango jalo ngo poisa bum pa koda inde kuma ke, siilo poisa bula ke inchi kuna. Ma, ngo jipa je ni, ngo ablu je lo go lo ku. O mi tamo ku. No ngiika Obin ka uri doko simi mo yasan ka. Ma, ngo Obin ke mi ngiika ala pa modolo mo koda mi, hiimi sapu, miji sapu la modolo ludo. Ngiika ala pa peta ko bobila kakin no, siika ala mo bi koda ho ngo muchi. Ngiika ala pa ngo Obin ke mi, hiimi miji ke mi. Hiimi pin timo san so no mi ngiimi sapu la modolo lude ke. Ngiika ala pa inla kakin koda ho ngo ebe luske. No hala lula heno koda, ka ho ngo jama ni mi koda ka, kakin apso. No kakinge koda miila. Nani na hala siya. Siya ko, o bore cho, niika ude siisi mo toko so tala ke paka anda. Siya? Kolo ate pun poisa bito chalo ni bingi kutela bit mo po. No, bitu ko ram so aro de la bima pa nya mo aro ne. Ate pun mo ni ko poisa bito chalo mo bingi kutela no niika bit mo. Ami mo toko bicho mo mo che to ke a. No, ami bijeti koda no pa ne nan pa ne bijeti koda no, aya no mo ka bito aya ma ti nya. Ato ka ge mi di nya o ka nan de le kampa. Nguri mi tala ke nan sare ni pas ni. Tala ke si lagu ni. Ni yang ngat pa ni. Ako mo nguri mi tala ke ni. Yang ngat pa ni. Ako nguri ke, nguri mi tala ke ni. Ami ni hari ko mus kana. No de ta ko ko de mi tala ke mi sulu. No ya ni, mo ti ya ni. Ni da ko ko mo. Sulu ti ka na ko niika na pe ni la. No de o mi ko me pe la ni. Mo ta ko ya ke no ke. Mo ta ko ya ke no ke. No de ni ko ko. Mo ko ko du cha so. Ni mo si mo se pasa. Mo e tani si mo, tani si mo. Ada bangunan sita menurun hebat tuh ya. Dodi? Dodi! Dodi! Ata so himi kuni kuni kapakas pia. Ai himi kuni so guline ne ka hopo. Ne ka honya. Ah, ne so ki guline ne. No so pia. Oh, okay. Okay. Dodi! Ayo no, no so pa dune, ha? Mama, nim no no miyagi. Sino ko ba abang kuwato na? Hindi ka nga. Hindi ka nga. Mudi isu chari la dodo na. Mama, bas. O, mama duku, mama duku. Ni mo ako da hiila do, susong ko do no. Ngo kemaya mata wa ako ne mara da so niika ro ka da duma ko. Padi mo ita mi te ki a, siilo ko nam tai la kyo a. No koda hiimi sa mi sa ai mo matin ki, ngo niimi kapa sama koda ako isa ko taka ke no ke. Mo taka tai ne no ne. Ke am kaya ba ya ni taka ni ma. Padi am niimi nya yu ku den mo mi te henka kan tai. Niipa ya tai ya kuma ne. Araw ka pa sa dukan. No. Sita na kakitut ka. Ano buhat ang dukan? Oy. Araw ka pa. Opo no niipa si Obin amka ude mi si mo kene tene, niimi poisa bibli ki alo kone to, no no pa nyema. Ani him no lupa, ne no ja take. Ma, o aya mano ke nyema pa. Dodi nyem am nyem no du kene pa. O no, he kudu se cho, ngo chima ke, no dudu kene to chima ke ngo. Nim kolo ate o, babing nim na gyodi pala la poisa bije bine no hiimi yo, pagi nyem kujema pa onda pa. O no, ngolo ka ko tari heno ko no sino ja take no. Ne puri giima ari la taka. Pujula ka nim ka ngiika hensa ko mela taka no. Opo no koda aya mano da ke no makari mala. Ate puno niimi tapa la mutune. Ate niimi ato dio ke sepali tune. Nii mo tatan de lo. Ayo se ka kato ka niimi ato dio ke sepali la. Mo mi mo ben da ka poisa mi lali la ka pala no mo mi pa ni nan kutela a bitone. O mo tare kapane. Nunu kane yo a. Nunu lusesto. Mo ang chima ki. Ni Mexico mala hela, him kan him kalo mapa mutone. Wahalo da mukni yoka. No iche simi lurda tatka. Abin ka aija anando ka do so niimi mes mes la. Anan tan mo tanamara so luko ta luko yo. Ate puno hela luto sela ke make a. No niika ke mi ya baru mi lu mi ni mapala hela no ngiimi hala mudune. Kato ka pujo ni mo ite ka mas mi lo. Nunura kasto sen kan goro goro ada bila dona abo la kita ni kai. Ate pongi minga ko te ko ike sepali dude. Bole pala ko ko lo. Ada ni no. Ada duka lo so. Poisa mi lali la ha pala. Ina ko. Kutela te bito. Hiim tere mu yumi cha. Akang, tayo a. Tayo. No ngiim so meme ija lo ngo so duchi. Ni la no, meme duchi la no. No so duchi la no. Aiya so duchi la no. Poisa meme menda ngo so duchi. Duchi ngo. Babi, ngo success inte ko makia. Ngo so duchi no kura no hilu no kura duka tanto a. Nada ko ngiika hang sa tansa ni make. Ngii patahang dengan tamela make. Ni ni hopa ngiika hang ni make. Love you kango a. Love you pa. Ko nabje a? Hodi aka kato a. Nedo. 20 lakh done, bunyangka peni million lata buke a. Hela na bro, kula bilo ke ma, hela na bro, kula bila raju kuni mo bichi kuke. हाँ, ऐसा होने से भी तो ठीक है ना। इतना रिक्वेस्ट कर रहा है तो भेज दो इस बार। उसके लिए ना सही, मेरे लिए भेज दो। Ma, ning kula ngami, apang ka luko do ke? Ngo siika tayi ngo, jona lu jopa ki ngo dubilin a. No pujo da, aiba nyala ka a. Kula le chika mana sungsang dake, dake make a. Hal dake da kuni ana mate ba gas da ba hino ke a. Uche ka yo bundu na mandun. Ubi do kucha. Nim le yo dun. So kune rubsa. So kune rubsa. Simi a. Si Anu, kahan pe rakhe? आयरन या। आयरन के। ये इसको तो निकाल के देखो तो। कितना? निकालेंगे ना। Ito, ito. Ito mo. Ero a. Ero. Siim lado pa mura sa a. Wala. Si Anu, ero ke? Sa si ero ko na a. Anu, ero ke? Satur mo. Abi mi mita to. Muni katmi jal dunum kai ke na mo tan sim dunum. Mut. Mzole to. Aki ai ke maka. Ama, no no dost ko. Ngiika paji no na do. No sobe budu a. Paji mi pa no sini ba tum no apa. Akang, apin nuksa. Apin nuksa nun tapa mapo. Nuna kela kela kanya dunu. Kiisa apin diangi. Babi iche dodi mi goya ke mabio. Mona ka ong goya ni paduna. Mo ato ato goro la sok linto. Ke apin skura lesto a. Akang. Nana ka chuka pa muknim done. Hei te mun ma pa. Iso gopa goya linto. Ai are kapa so kapa dola. Dodi basi ato a. Apa? Apa? Ko nyime ya to. Nun tama po, katu lumba kan dikia. Nami obat tu telah pinjam kisahnya. Ada sisa. Enggak ada tu. Pero sa ko. Oh, mahal kan sa ke. Oh, kato ran po ya la ya to som. Ka. Yo masa hepa mudne. Na pa yo la tene. Mo pa yo la tin. Mo hepa tin tan. Ka ala to. Si yo ki a. Ka. So dodi pa alai chiti pu ke mabia. Ne ka ong ko ala ko tune ngin pa ala keki ma. Akang, alai chi kong alai chi to. Ko sa a? Ko. Ko dunan dutuk lo. Ano boleh ko tuke a? Iyo iyo, duke dutuk ka din mana ko tuke ro ka din. Ano pa ano to? Ang hudo ta pa yung kaya yung api kapa ga kende do. Api la ya do po. 12,900. अच्छा। और ये हो गया 16,800। ये वाला मॉडल का। हाँ। इसका है 13,900। हाईएस्ट क्वालिटी का कौन सा है? हाईएस्ट क्वालिटी में अभी प्रेज़ेंट ये है 19,600। 19,600। अच्छा, तो ये वाला सब चलेगा, ये वाला। Ada bu mana sita mana dola hebat tu kya? Aku ni nak jatuh. Muni katmi jal dunum kai ke na mo tan sim dunum. Aku yang tu nak. Ano no notice tu ko. Jangan musu kuda. Ni anu apa pula? Heni meno kula guri bula mi mila ni mi kuma ma palu dike. No ai ale pa hela. Beta mi ka no asu ko hendu esi ka. No beta mi. Mi ko aro ka pa kagi kagi la ta kini ni ka. No apa kagi to tiika. Akan satu nama tu. Yes, go sudi wa. Wa no mara, bugakin sara. Okay. Aya, yang kaila. Ano ni no na ini. Chima, siirong ka impa ilyo anya so dus do ngo intela aku kele ude si ara dos do, ngo ine kapama. Akan mo siika ano ni bisa dugulat ma. Kita mela ko ta. Cheda pa ira ko pa da da. Siika insin ko bisa dugulat. Niika hamsa so ude ka risi risi si ipa sap ni ngiika ka munu mi ada duga ka pa muni yang lukuma pa. Kas kapa apin te te kuma aha bulu. Siika insin koda. Te ta ja ko halala ko so ni pam pam mi de ma. No, hiila hampa hendo koda. Mu hal sura so. Ena oga do koda niyo. Ni le o ti da sa. Ni tu do ka la ila ni ba No tuko te pe hampa sura endo ena. Ena hala jara ko. Arua ko musa. No, amo ngabak tola miji siika kapa na mi te bala to pelom pa age mola dome. Ayu ketere ingo mo gadin dotola. Mi baya bini te yema pa ngo sii bak tola mada suduni. O no ka nate opo kolo bilab ne ko em chins doa. Bilab ne ko. Kolo lab ne ke no mon pagira go mi chinyen to kute lukato. Hokoda ate po mi ngo takatai kuke. Henka ko mo ngiimi luko ke no kwa chama. Ai yo ngo lo akil koda mo ngiimi ponge pa hiila ludola henkin do ke no tapi pa pagi simi chinyen to ko bilat ku koda. Hiila lukakat kalo. O ngo ude sim bula tar bud buge maske. Pasi mi ayu anyang ko sii sub ko chigo byako tar nate opom lapa siinii mi siinii. O no ai pa we takala pa sim nyeno ko pa we luto ya. Mo. Si mora pira mana mi risi risi daro mutila no indane kilino. Si tampa hime mi mukne yo kala lue lue ya lune mi tampa o. Risi risi daro mutela ate akla o. No indane kilino. Si tampa o. Tu mugi mana mi risi risi pampo si atuno. Ma, sindi ngo, siitan men pa kora ngo so atu tuji demangke, sim kora ngo solo nempa kumpa ayakut ma. So apo kintok kora. Ang sa dua to kran. Ate, ate po dusto. Nate pom numpa. Nima mo kapama. Ma ante cha ate buku bila tuku la lupa nenchu. No bili mi ang pota upamula dune. Mo niimi ang lupa mula du. Siiro mo so tuko jani mo atele into ne, no lama sa. Itu. Babi mo lama ka. O no lama kora mo na kino. No ke mo sita ajina atukura. No moya atula la tren hembu sa masa. Mo moya atuma mo henda do mo katnim. Lale to. Babi mo lama kedu. No lale sum dolada. Luna la loda masa lula dokne. No luna la luchi ha. No la tu la da. Lale to kusis da. No de pio lala ke tersepa. Ha? No ngiimi ka poisa bikusani mi biala masa luto siila lu dokne. No na. Ha? Niika poisa bikusani biala ngo luto suro ne. Ha? No puchanya la agak ducha. Si da luto lugar to no. Agak tu kum lale to ku. Ha? Babi ngo lama kidu. No lada sum dolada. No lada tu dolada. Agak lale to ku. Agak. Niika ke ko pa no ke poisa kilo, ha? No ke poisa sela du no, ha? Nani kalau asal tu. Siila ina mo tuko jani so mo atila into no. Aku ke ni ma mula tu. Ate ko babi ngiimi poisa lam ne la dibi ki hiila dun. No la la ko liyo. Mo poisa lam ke lu ni ta je mapa. No la dum ba no la tu ko mi rit ko dao. So mo se ko so mi do bia. No su du su ni. Tu mi na ado college da pas dum. No la dum ba no la tu ko rit ko dao. Te ko ta ki ma ji ki no no koda. Ate puno tu ni la tu dola hendu ne. La de he no. Mi la ki no la ki no. Ne ni lu su na masa ni. No. No lu sa la. Ni la ta si no. Danto. Mo ne mi poisa mi taka do pa he han ke la le. No te ko no no pa ke la ke. No pa to ko ni na ka ni. Oi, danto. Ha? Nang di na ba sa mo? Ha? No di na sa mo so. Nang mo so di tola ati na ya du. Danto ka no. Ito ko na ko so. Mo ne ni ko aje mi la yasa ma bila. Ato mi mura hi ko si hiila dostu. No ni a ni ya sa ba ito ni a ti na ho mo. Ha? Ni a ni ma ba a ti na pa ke no ami. O mi tu ko da. Mi ni mi su ta. O ni to to na andai ke ba. Ni ta ni ko. Ha? Ini mo di pa. Di pa ata na ke mo. So di pa ko mo ko di na mo. Ha? Puja dodi ka ka. Ni na do. Ni ni mi taka iti. Do ni na ta ke. Ni ni sa ta mutu la puja do pulo. Dai ko mo ka ni ko ni ka pa. Ni ni ka ke ni ni ka. Ate, ini ko, sa ali ko. Ren so. Modi. Dumio te. Ek pai rango ni lo palo pala. Modi min se hasil do ka kusa. Ho mo rin pa akin kumake. Mo niini mo butola soro ini. Ab to rak ni kino ko mo, ha? Akin kumake. Mo so.